Yang long ke paprang ni pon ko. Kote alang long juli pun de, kote ini ke chingmoi rup son di ko. Chingmoi me da di pan pan ke ini. Adung ka di ka, kito pen. Ini pun laso paprang ko di pan na di. Ini ke. Ini pun paprang ko di pan. Kero kilo. Lapen pini ke ilitum ladak Raidang Ingti alangli statue along ilitum chiko modam si ilitum candle kailo, lapen alangliphan mir pen ilitum man pengpilo, akehai Sir J I Kathar sir, party president APHLC. Lapen alangli along, alangli ke nanglitum ladak, nanglitum ke ladak ke Deikhor lapu loma? Rongbongghat. Rongbongghat. Lasi nanglitum Rongbongghat along si alangli statue, alangli aphrangsi APHLC along alangli keklem labangso aphurkimo alam nangli pen malomso than ik tha te. Non la pini jitu kachimodam la alang ke Nilipi sar binong lo. Alang men ke Raidang pulo, alang Bungkol te bang tom do. Akleng si ke Raidang pulo. Laso adun abang ke Bepar Ingti pulo, neli Bepar Ingti asopo abang lo, laso adun abang ke Begum Ingti pulo. Okay. Lasi non J I Kathar sar alang keklem abang ke la Nilipi sar mang ke man de kang akam. Sai sip. Lasi nelitum ke chedondun di ke ini lo. Ahok pen pudamlo pute, alang henlo lagote, Karbi Anglong along ke kipudamji pulote, khayam arbung pulote, le puram det achok. Alang kali pute ladak abang ke ahok ke avelo. Lason athak si, Hemprek kehangji atum seta, aphrang pen seta me arlo kedo pen chosong lo. Seta than to chungle lo, pini arni lahai atum bata thok baji det lo. Te cheplang lo lo. Lasi non abang ke, neli chuni rat atum aphan chuni ri damji ke lahenlo. Anuttin abang, kutin abang, kutin tu tame, nonghok tame, do tame. Sita nangning chematha lo, khai pe, di pe, jati aphan. Kosonsi, ini kan dia, khai kachingthur pon. Kosonsi keklem pon ma. Lasi alang ke jalo ka pon di tu, koi lo, koi lo, ini ko kan dia, chance ko lo. Tadi ko te kan dia, khai ke dia. Jitu alang ke, keklem akam, non voter list, bang khai pon voter list kan kan. Hingga pini arni ta ingkhan ne lang. Jong nelitum gaonbura asong pen kachesong sitame, pini arni anta atum ye ta neli hadak executive meeting along dodunlo. Sitame, hala dak anta Tuliram Ronghang adim along anta pini anta bang asong lang sa dede pi. Nira lahai ta pachun che lak tula, sangkit nangpachun chubom nelitum aphan. Lasi nelitum ta non sa chiklo, last an si ta do do ye aphan ta, rong asar aphan ta chephan lo je, ka do do ye kagos patra anta nelitum, village court apithak, laso kagos mo ka chari do ye mo ka. Gute angkon kachok nang fokus si. Lahenlo. Nanglitum ladak kachingthur ke ko-an kachingthur dolo. Tovar, me, lang, lapen ke honghap hongru atum aphan punon, lapen ke pinsomar, lapen ke arlosomar atum aphan ladak nanglitum ahavar ko-an kachingthur longpon iklo. Kachingthur pu adam abang, adam alam abang ke. Lasi, khang ta nelitum theklongle. Nelitum aphan model hospital nangpilo. Nelitum aphan nangkechak ke, jitu alangtum dak hoi pen opening nangkurilo. Nang opening kuri ahut sitame nangkechak ateng pen pini arni ke doctor ta ave. Sri kachelang sorlo atum akeso sitame, sri kachelang pen sitame, thangna tu chunilo delo. Lang abang ave dak non ke goi thoi halaso ahut, Ratan Ingti adun adin ahut ke bang throksi an ke doctor do, nurse do te angton ada do ya. Seta pini arni ke dak doctor ta inutvet lo. Dawai daru ta avelo. Machi o malaria pu keso, ake nga amek do ak anta dak ke kelang abang kom he. Inutvet do pachetang le dak. Lason dak kesung dolo. Tovar ke nanglitum theklonglo. Lahai gari, lahai dumper gari mokha si te angton seta tovar seta mo, pehen ya lo. Hai, kicho ke inut banghini lo. Rat atum ke school somar do man ke sum me ke ke. La ke chita dumper sili ko ko do man ekdom adu ko lu ko lu. Lang chidung tha to chidung bang be. Ati sung ke min ke ladak laso. Ya sang ke bal ke san ten ati siksa ke dak ke theka. Inut banghini pen, inut banghini atum pen ajok. Inut banghini atum abang ke cheklemlo, langdunglo. Kita inut banghini jakong langno atum do, chethan damlo, kota bijuna da. Ke akimi keklemlo, kota neliphan mata case nangpilo. Lahai ke budon bajang ini si, lahai ke pur thap bajang ini si. Yo, lason. Lasi, akehai Chief Justice Guwahati High Court, N Koteswar Singh, alangli ke Guwahati High Court along si, alangli ke Chief Justice, alangli Manipuri akhai, alangli Guwahati High Court klembom ahut, alangli Diphu Court along vanglo, lasi alangli nangpukanglo, nanglitum inglong akhai an, lake Karbi, Naga, Kuki, Rengma, Mizo, Paite, Shyam, Chakma, Bihar, Adivasi, lapen Dimasa, inglong akhai an ke nangtum ning isi do nangji, lapen ke kaphere avedet nangji, pherak avedet nangji, nanglitum constitutional rights, lake Article 244A, A pulo tangte lake APHLC pulo. Article 244A pulote, lapu A pu ke to bracket along do ke di, labang ke APHLC pensi 1969 aningkan longlo, hemprek longlo. Bonta Congress atum abang nangne asa belong si dodunji, komatsi ilitum pini arni kiduk plengset, kelak nang plengset, kithi kejang, jail nangketha, lahai an sami ilitum aphan nanglitum aseng tong chepado nangji pusi akehai N Koteswar Singh, Chief Justice Guwahati High Court, alangli pen nangpukangdaklo. Lasi ilitum kadokave ta rat det do-an setame ilitum angdi isi, angri isi, regional party la ingtanglo pulote an ke ilitum hemprek ta ilitum longvekji, arnam ahirjume doveklo, lapen rat kachesong ta ingtangbomlo. Lasi don kevangji MP kehaiji aphan nangli pen ning kachethe ko-an do? Neli abang hem dak Duarbagori abang ke kevanglo. Okay. Lasi ning chingduklo, nangli pen lapu-an nelitum aphan kecho kejun setame nangli nelitum aphan akehai J I Kathar sir pen chenglo, nelitum kadokave songjapo songjapi do-an aphan setame nangli pen nelitum aphan nangli hem methang si nangli rong asar ahem, nangli hem methang alongsi an nangkecho pamelo, an han kecho me. Lasi ning nangchingduklo, arnam ahirjume nangli longpedonang, nangli rat along nangli hemtun, lapen ladak Duarbagori constituency Bokajan LA along an setame arnam ahirjume pedonang, lapen kehaiji aphan ilitum kam klem ik pamelo nang. APHLC pehai nang ma? Pehai nang. APHLC pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. J I Kathar sir akehai APHLC pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Alangli J I Kathar sir President APHLC Karbi Anglong East West, Dima Hasao pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Pinso kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Sorlu kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Hemprek longle tik. Itum sangse. Hemprek longle tik. Itum sangse. Hemprek longle tik. Itum sangse. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest.